Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационная программа. Студияын Людмила Дмитриева. Мийӧ тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Кудымкарскӧй водопровод вылын помалӧны ремонтнӧй уджжез. Талун поэзиялӧн всемирнӧй лун. Кыдз сійӧ панталісӧ Кудымкарын? Вурун да дӧра торрез. Мый позьӧ керны эна материаллэзісь? Кудымкарись водопровод вылын ремонтнӧй уджжез талун кӧсйисӧ помавны и рытӧдз сетны ва карись быд керкуӧ. Могу сказать, что город мы не отключали. Какие-то микрорайоны города, какие-то участки действительно оставались без воды. На сегодня у нас более низкая часть города, она до сих пор с водой. Все учебные, дошкольные учреждения, социально значимые, больницы, дом престарелых, следственный изолятор, они все оставались с водой. Полагаю, часов до 4 у нас, максимум до 5, сеть должна быть поставлена под полную нагрузку. Ну, возможно, где-то в каких-то домах на пятых этажах, на верхних этажах еще может быть какое-то время, небольшое, час-два, могут быть недостаточное давление. А в ближайшее время подобные отключения воды ожидаются? Пока я не отвечу на этот вопрос. Если это будет необходимо, значит, по каким-то обстоятельствам и при каких-то подвижках грунта происходит перелом труб. То есть в связи с этим, вот, если это произойдет где-то, вот, скажем, в районе станции, насосной станции второго подъема, у нас в любом случае весь город останется без воды. Поэзиялӧн международнӧй лунӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын чулаліс литературнӧй марафон. И юрам во, ловлӧн джудждаыс дзик быттьӧ юкмӧс, кодкӧ воас вала да лэдзчысьлӧ пыдӧсӧ дзик кыв. Коми-зырянскӧй кывбур роч да коми-пермяцкӧй кывзіссез понда и паныта кывбуррез Сыктывкарись гижиссез понда. Эттшӧм литературнӧй стихия кыкӧтісь организуйтіс этнокультурнӧй центр. Поэзиялӧн марафон вылын ӧксисӧ округись гижиссез, локтіс Коми Республикаись делегация. Миян зэв нимкодь тіян дорӧ волыны, век тіянкӧд аддзысьлыны. Зэв бур лои миян тіян гижысьяскӧд сэтшӧм, позьӧ шуны, литературнӧй ёртасьӧм, литературнӧй дружба, кор ми миян республикаын йӧзӧдам, публикуйтам тіян авторъяслысь гижӧдъяссӧ. «Войвыв кодзув» журналын нин петіс мӧдысь, быдса журнал сиӧма коми-пермяцкӧй авторъяслы. И вот тайӧ бӧръя журналас пырис тоже и тіян классикъяслӧн литература. И медым эськӧ миян Коми Республикаын бурджыка тӧдісны тіян йылысь, мый тіян вӧчӧны, мый тіян выльыс эм литератураын, ӧнія гижысьяс мый гижӧны. Вот. И сійӧн ми тӧдмӧдам тоже ассьыным лыддьысьысьӧс. «Войвыв кодзув» журналын вуджӧтӧммез абу, лыддьӧтіссез понда лӧсьӧтісӧ кывчукӧр, а проза, шуӧны небӧг лӧсьӧтіссез, вуджӧтісӧ осторожнӧя, медбы Коми-Пермяцкӧй округись коллегаэзлӧн гижӧмыс эз вешшы. Печатайтӧм журнал лоис поэзиялӧн вежалун кежӧ бур козин. Апрель натащит, будь здоров, тепла и грязи. Дождями все углы дворов и ям облазит, и желтым плазменным лучом снега расплющит, затем взъерошенным грачом забьется в кущи. Марафонлӧн участниккез сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн торйӧтчисӧ асланыс гижӧмӧн. Микрофон дынӧ петалісӧ и том гижиссез. Бабӧ павжун ольсалӧ. Локтӧ, сёйӧ, мыйджык надьта, бырис начӧдз пӧди садьны. Нянь шӧралӧ, лук весӧтӧ, горт сёяныс эм чӧскыт. Литературнӧй стихиялісь участниккезӧс приветствуйтіс и поздравитіс вежалунӧн округӧн юралісь Виктор Рычков, и ачыс бытшӧма гижӧ. Очень важно в наше время находить отдушину, находить такие слова, которые бы помогали нам в повседневности. И мне кажется, что подобные встречи, как сегодня, этому способствуют. Татӧн быдӧннысӧ ӧтлаӧтіс кыв. Гижиссез торйӧтчисӧ асланыс творчествоӧн, лыддьӧтісӧ ассиныс медрадейтана уджжез, а одзлань чай сайын баитчисӧ зоралӧм, виль моггез да поэзия йылісь. Ӧні мероприятие ӧктіс 50-ся унажык участникӧс. Это, в принципе, задумано для тех, кто любит поэзию, любит слово, кто любит говорить на любом языке, потому что во время марафона можно читать стихи на любом языке, который тебе нравится, на котором ты думаешь, который тебе близок. Ну и основная задумка, чтобы это было постоянно, чтобы это не было разово, чтобы это было жизненно необходимо. Литературнӧй марафон вермас чулавны год вылас неӧтпыр. Организаторрез думайтӧны одзлань нуӧтны эттшӧм традиция. Кытшӧм форматын чулалас лоан пантасьӧм, мыччалас кад. Ӧні касьтылӧммес кольччисӧ медбурӧсь. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». «Наследие» нима проектлӧн рамкаэз пытшкын петіс эшӧ ӧтік небӧг. Козьналӧм сія Николай Пахоруковлӧ. Эшӧ пым, сӧстӧм да бытшӧм, только неважын печатайтӧм и фотография сьӧрті унаэзлӧ тӧдса. Это виль научно-методическое пособие, кытӧн гижӧм коми-пермяцкӧй композитор, поэт-песенник Николай Пахоруков йылісь. Книга вышла в рамках проекта «Наследие», проекта Министерства по делам Коми-Пермяцкого округа, который 2 года подряд реализовывал Коми-Пермяцкий этнокультурный центр. Материала было собрано очень много. И для того, чтобы этот материал не пропал, дополнительно к книге еще издан также и диск. В целом получился такой добротный труд, и я думаю, что он будет очень хорошим подспорьем как для тех, кто интересуется творчеством Николая Васильевича, так и для педагогов, так и для учеников, которые изучают его творчество. Медодз вӧлі керӧм паськыт исследовательскӧй удж. Ӧктісӧ Пахоруков йылісь материаллэз, видзӧтісӧ публикацияэз и тӧдсасисӧ морткӧт быд ладорсянь. Репертуарнӧй сборниккез, буклеттэз да персональнӧй сборниккез отсалісӧ лӧсьӧтны и лэдзны бур небӧг да диск, кытчӧ пырисӧ аудиоматериаллэз, видеоматериаллэз и фотографияэз. Тӧдчана самобытнӧй музыкант да поэт вӧлі олан тыр, энергичнӧй, творческӧй, енбиа мортӧн, гижис сьыланкыввез да басняэз. Пахоруковлӧн музыкальнӧй произведеннёэз олӧны и ӧні. Николай Васильевич вӧлі тӧдса округись уна отирлӧ, уна морттэз вермисӧ бы висьтавны сы йылісь неетша шоныт кыввез. И учил стихотворение, меня учил: «Чип-чип воробей, вӧснитик кока, ӧшын вевдӧрын пукала, гына вещанока». Но потом повторит, повторит. Николай Пахоруковлӧ тырис бы чужан лунсянь 90 год. Округись искусствоӧ да культураӧ пуктӧм пай понда сія вӧлі наградитӧм «За достижения в культуре» нима знакӧн. Сылісь мича, сьӧлӧмсянь гижӧм 300-ся унажык сьыланкыв тӧдӧны да сьылӧны морттэз учӧтсянь ыджытӧдз. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейын чулӧтісӧ мастер-классэз. Кытшӧм кужӧммез дорӧ велӧтісӧ гӧссезӧс, тӧдіс Ирина Батуева. Верховая набойка, валяние шерсти и лоскутное шитьё. Сэтшӧм мастер-классэз чулӧтісӧ Субботин-Пермяклӧн музейын Кудымкарись и Перемись мастеррез. Сідз кыдзи набойка да вурунӧн уджжез карись оліссезлӧ бура тӧдсаӧсь, унаӧсь пондылісӧ велӧтчыны керны бытшӧмсӧ трепич торрезісь. Лоскутоккезісь 20 год сьӧрна вурӧ Ирина Плотникова. 15 год сія юралӧ творческӧй клубын, кӧда сідзжӧ тӧдсӧтӧ отирӧс эта ремеслокӧт. Ӧні мастер вовліс Кудымкарӧ. Идет знакомство, потому что за один час невозможно чему-то научиться. Больше мы разговариваем о фактуре ткани, с какой тканью работать, какие блоки можно сшить и вообще, что из себя представляет лоскутное шитье, потому что оно настолько многообразно, что вот даже тут на маленькой территории мы видим, что это от прихваток до одеял, ну и уже современное панно и картины создаются. Талуння мирын лоскутнӧй техника зэв актуальнӧй. Трепич торрезісь вурӧны бердся, лоскутоккез кокнита пыртӧны интерьерӧ, мебельлӧн дизайнӧ. Мастерлӧн эм и нельки трепич торрезісь вурӧм паськӧмлӧн коллекция, ӧні сія трендын. Быдӧс эта ассямасӧ и удж, кӧда бӧрсянь чужӧны виль шедевррез, Перемись гӧсь мыччаліс мастер-класслӧн участниккезлӧ. Мне очень нравится, оказывается, какое мастерство, какие работы можно красивые сделать из лоскутков. Это прелесть, это просто радость. Вот посмотрите, что получается. Если что-то у меня получится сегодня, то я обязательно покажу и внукам своим, и что-то сделаю сама для себя. И вот посмотрите, какая красота получается, та же самая игольница. Вурны трепич торрезісь позьӧ уна басӧксӧ. Медодзза урок вылын ӧксьӧммез велӧтчисӧ медпростӧй уджӧ. Но кыдз шуӧ мастер, велавны техника и лӧсьӧтны искусстволісь бытшӧм торрез трепиччезісь шогмас кӧть кинлӧн. Если есть интерес и терпение, то освоить может каждый. Потому что это творчество, и тут вдохновение нужно. Женщина может раскрыть свой творческий потенциал, и причем все творчество это может, как прикладное, пригодиться дома. Поэтому она без отрыва, можно сказать так, от дома, да? Все в дом, все в дом. И создать уют и красоту. Февраль месяцӧ Москваын чулалӧ «Квилтфест». Сы вылӧ кужись киа морттэз нуӧны лоскутоккезісь вурӧм бытшӧм паськӧм. Пермскӧй крайись мастеррез сы вылын сідзжӧ мыччаласӧ ассиныс дизайнерскӧй уджжез, кӧдна вурӧмӧсь трепич торрезісь. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын пондӧтіс удж «Пармалӧн серрез» нима традиционнӧй выставка. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын вились уна челядь да гӧссез. Быдӧннысӧ ӧктіс быдгодся бытшӧм выставка «Пармалӧн серрез». Осьтӧм вылӧ локтісӧ кыдз участниккез, сідз и видзӧтіссез, аканнез радейтісь морттэз. В этом году мы снова вернулись к кукле. У нас четыре номинации: народная кукла, современная кукла, народная игрушка, современная игрушка. И, видимо, эта тема очень интересна детям, потому что у нас больше 300 работ детей разного возраста, из разных территорий. Организаторрезлӧн кыввез сьӧрті участниккез кужӧммезын быдмисӧ. Выставка ӧктіс быдкодь материаллэз и техникаэзын лӧсьӧтӧм уджжез. Быдгодся экспозиция дынӧ аркмӧ кыдз учӧт, сідз и ыджыт кужись киа морттэзлӧн паськыт интерес. Ыджыт пай отир творчество зорӧтӧмӧ пуктӧны велӧтіссез, специалисттэз, кин велӧтӧ челядьӧс да осьтӧны пиэз одзын важ каддезся ремеслоэз, кужӧммез, ловзьӧтӧны традицияэз, пыртӧны виль ӧння кадся тенденцияэз, зорӧтӧны челядьлісь творчество. Куклы-обереги, куклы, которые являются помощниками, или просто в костюме куклы, да, то в современной игрушке мы можем увидеть куклы в технике тильда, например, или куклы, сделанные на основе хотьковского лоскутного шитья, когда на основе мячиков делают. Декоративно-прикладнӧй искусстволӧн конкурс таво чулӧтчис нёль номинация сьӧрті. Челядь и том морттэзлӧн уджжез шогмисӧ бытшӧмӧсь. Нія мыччалӧны авторрезлісь настроеннё, кужӧны гленитчыны и кольччыны тӧд вылын. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. И эта вылын быдӧс выпускыс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.